Halò, a chàirdean, oileanaich, luchd-obrach agus luchd-taic an t-Sabhail Mhòir. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' cumail gu math, is gu bheil sibh sàbhailte is toilichte aig an taigh. Bu mhath leam anns an teachdaireachd bheag a tha seo an cothrom a ghabhail a bhith gur moladh airson cho math 's a tha sinn uile air tarraing ri chèile bho bhuail a' bhìoras coròna oirnn. Tha mar a tha sinn air tighinn ri chèile mar sgiobaidhean is nar coimhearsnachd Ghàidhlig air dearbhadh dhòmhsa aon uair eile gur e teaghlach làidir, comasach is seasmhach dha-rìribh a th' annainn. O chionn glè ghoirid, ri linn a' bhìorais choròna, thàinig oirnn uile ri gabhail ri atharraichean mòra nar dòighean obrach, nar n-àiteachan fuirich, nar n-àiteachan obrach, nar cùrsaichean is measaidhean, agus nar cleachdaidhean làitheil san fharsaingeachd. Chan eil seo air a bhith daonnan furasta, agus chan eil e buileach furasta fhathast. Ach seall air an adhartas a rinn sinn mar-thà. Taobh a-staigh beagan làithean, tha sinn air a dhol cha mhòr uile gu lèir gu bhith ag obair air-loidhne bhon dachaigh, agus tha sinn ag obair ann an dòighean gu math cruthachail agus gu tric ùr. Tha tòrr againn a' cleachdadh teicneòlas a tha ùr dhuinn, mar eisimpleir airson clasaichean a ruith nach robh roimhe gan ruith air astar. Tha sinn a' cleachdadh teicneòlas is dòighean obrach ùr airson coinneamhan le oileanaich is coinneamhan de sgiobaidhean dhen luchd-obrach. Agus tha sinn a' cleachdadh teicneòlas is dòighean obrach ùra airson siostaman stiùiridh is rianachd an t-Sabhail obrachadh air astar. Tapadh leibh uile airson ur fuasglaidhean mac-meanmnach agus airson ur cuid foighidinn tro na h-atharraichean seo. Tha sinn gu follaiseach làidir agus cruthachail. 'S e ar n-amas daonnan aig Sabhal Mòr Ostaig gum bi na h-oileanaich againn, anns gach ceàrnaidh dhen t-saoghal, a' faighinn sàr-fhoghlam bho sàr-sgioba de luchd-teagaisg is oidean, agus, bhìoras coròna ann no às, 's e seo ar n-amas am-bliadhna. Tha sinn airson dearbhadh, oileanaich an t-Sabhail, gum faigh sibh, mar as àbhaist aig Sabhal Mòr Ostaig, a h-uile taic bho na sgioba acadaimigeach agus bho sheirbheisean nan oileanach. Tha sinn cuideachd airson dearbhadh gum bi an aon sàr-chothrom agaibh am-bliadhna air na teisteanasan agaibh a chosnadh 's a bha aig a h-uile oileanach a bha aig Sabhal Mòr roimhe. Tha Sabhal Mòr Ostaig fosgailte. Ag obair bhon taigh mar oileanaich 's luchd-obrach agus mar luchd-taic is coimhearsnachd an t-Sabhail Mhòir, tha sinn a' cumail a' dol agus a' cur ar neart ri leasachadh saoghal na Gàidhlig. Nach cùm sibh sibh fhèin sàbhailte aig an taigh, agus feuch, a chàirdean, gum faigh sibh beagan fois aig àm na Càisg. Gum bi deagh làithean-saora agaibh uile. Tapadh leibh.